ارباب، تو ہما چکری اوٹا اوشتاتگ تے، برے حالا بدے۔ بچا، گپ زانے چیے؟ او۔ ای علاقہ ساپیں مردم لوٹی۔ او۔ ای بازار سجویں مردم جمع بیتگاں، ایشاں صرف منا زرتا۔ ہاں، تو چے؟ گندگا ساپے۔ او، ای ساپیں مردم، ایشا ما ووٹ دئیں، ماشا ما امیچا ووٹ گتا نا۔ او۔ امیچا ووٹ پدم کینسل کتگاں۔ کینسل کتا؟ دشمنی دی نا۔ او۔ پدا ای دگہ لاتے میں بازار مردم ووٹار کپتا نزتگنت۔ او۔ منا بازار ما پدا منا گوشگا آیاں، نیتر ما وزیری ووٹا داریں۔ ہاں۔ نی تو چی گوشے؟ ما گوشاں تو وزیری ووٹا بوشت۔ ہاں؟ او، ووٹا بوشت، میں مسئلہ مسائل تو حل کنے، ما آنگو چنے یا جال شہرا نا۔ ہاں۔ بلے ما ادا بری بری شہرا کایاں، میں مسئلہ مسائل بند اپترے تو حلش کنے نا۔ ہاں۔ ہاں؟ مائی گوالا کاشوک، لوجا کاشوک، تازہ کاشوک۔ بیا، بیا، بیا۔ ہاں۔ ہاں۔ گڑا برے نوں من پیسہ کجے؟ مگشا ما اوٹا و نہ اوشتاتاں نا۔ ہاں، تو نہ اوشتاتے بزاں۔ ہاں۔ تو ما معلوم تبدی میتگ مردم من جست کتگاں۔ گوشی ما ایشی مناریانی زر وارتگاں۔ او میں چے کتری جانو دامانی زر وارتگاں، گٹارانی زر وارتگاں۔ تارا یا اوٹ، یا اوٹی بیچ تے یا اوٹی دوکیا بندے۔ اپنے من پیسہ نوں بدے۔ آ، منی پیسہ بدے کہ چک من پدر اندر ما تو آرام نہیں، کو سال نہیں۔ من نہ اوشتاتگاں اوٹا۔ ہاں، اوشتاتگے، من دوست میتگ مردم اوشتاتگے۔ تئی ووٹ یاد کی بوتا کمی۔ جی۔ ہاں، چپ بگوش۔ برے، برے۔ ہاں، چی کار میں تو پانی۔ ووٹ ہم نکاٹ کیا ہو؟ اسے کہ من کٹ کتا، اسے کو کتا، آ کتا۔ تو ہنچے مردمی۔ بابا، چی ہے یہ وڑ کو؟ یا بلے پنڈگی لوٹے، منا چی تچکا گوشتی نکو۔ ہاں، ما گندا، گندا تو چی۔ بیچم صدیقی دا، تھوڑا واشے۔ تو چو مرو، منی صدیقہ ہو بدے۔ باندا چوک سرا بیا 5 بجا۔ چوک سر 5ا؟ ہاں۔ ہاں، بس شر، شر۔ تو پر زر نہیں تک گو۔